ꓶꓼ ꓜꓴ ꓫꓱꓹ ꓜꓴˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓚꓰ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ 127 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 3 ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿ 127 ꓚꓱꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 5 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 120 ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ 134 ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓙ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ 127 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ 15 ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ 127 ꓚꓱꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓱ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓬ 1 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ꓾ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 3 ꓝꓲꓸ꓾ 4 ꓝꓲꓸ꓾ 5 ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓥ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓜꓲˍ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓜꓲ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪꓳꓼ ꓧꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳˍ ꓡꓰꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓜꓸˍ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓩꓴ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓔꓳˍ ꓡꓰꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓢ ꓘꓪ ꓢ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓪꓳꓽ ꓧꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓔꓳˍ ꓡꓰꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ ꓜꓲˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓜꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓟꓽ ꓫꓬꓹ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓼˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓙꓰ ꓗꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ 3 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓜꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓒ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓚ ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓙꓳ꓾ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓙꓳ꓾ ꓛꓬꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓶ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓛꓬꓻ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓔꓯꓺ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓔꓯꓺ ꓬꓯꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓜꓴ ꓒ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓚ ꓚꓱꓹˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓣꓳ꓿ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓠꓬ ꓚ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓶˍ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ꓾ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓶˍ꓾ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓐꓶˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓜꓴ ꓒ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓚ ꓚꓱꓹˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓒ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬ꓾ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓔ ꓢꓲ ꓐꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ꓾ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓔ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓞꓲꓼ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓗꓷ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓴꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰꓹ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓢ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓬ-ꓗꓴ ꓐꓱ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓔꓯꓹ ꓜꓽ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓡ ꓚꓰꓼ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓦꓯꓸ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬ-ꓗꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓫꓵꓻ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬ-ꓗꓴ ꓠꓬ ꓡ ꓚꓰꓼ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓔꓯꓹ ꓜꓽ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓲꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓡ ꓚꓰꓼ ꓔꓯ ꓕꓼ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓚꓰꓼ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓞꓳ ꓡꓱꓽ ꓟ ꓓꓻˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓢꓲꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓬꓻ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓡ ꓚꓰꓼ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓤ ꓔꓯꓹ ꓠꓱ ꓔꓯꓹ ꓜꓽ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ꓾ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓡꓱꓽ ꓟ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓤꓲꓻ ꓡ ꓟ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓗꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓚꓰꓼ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳꓻ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓚꓰꓼ ꓐꓰ ꓬ-ꓗꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓮ ꓐꓲ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓢ-ꓟꓴ-ꓬꓲ ꓕꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦ-ꓠ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓓꓲꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓦ-ꓠ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓡꓱꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓟꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓾ ꓤ ꓠꓱ ꓙꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓤ ꓕꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓢꓴ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢ-ꓟꓴ-ꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪ ꓔꓲ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓟꓴ ꓖꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓟꓸ ꓒꓬꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓬꓰ꓾ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓟ ꓕꓽ ꓬꓰ꓾ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓚꓰꓼ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ ꓟ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓠꓬ ꓚ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓜꓳ ꓒ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓬ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓚ ꓚꓱꓹ ꓐꓶ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓜꓳ ꓒ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓥ ꓟ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓑꓱꓹ ꓖꓶ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ ꓡꓰ ꓢ ꓒꓵꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓳꓸ ꓚꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿